Үглөөнэй мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Амар сайн, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Энэ мүнөөдэр манай Буряад ФМ радиогой шууд эфиртэ Дымчикова Жанна, Амра Жалсанов хоёр бидэ хүдэлжэ байнабди. Тиигээд энэ студи соо ороод, би энэ ехэ баяртай байнаб мүнөө. Юуб гэбэл, мүнөөдэрэй дамжуулгамнай, үглөөнэй эфир Эгэтын дасанай 195 жэлэй ойдо зорюулагдаһан дамжуулгамнай эхилхэнь гээшэ. Тиигээд энэ ямар юумэндэ би баяранхай, зүрхэмни хүдэлэнхэй байнаб гэжэ хэлэхэдэ, урдамни энэ манай шэрээн дээрэ, стол дээрэмни шэнэ Эгэтын дасанай түүхэдэ зорюулһан шэнэ зузаан, 364 хуудаһатай ном байна. Ородоор энэмнай «История Эгитуйского дацана в документах Государственного архива Республики Бурятия». Тиигээд энэ баярта ушараар мүнөөдэр энэ ном тухай хэһэн ажалаа хөөрэхыень бидэ Буряад ФМ-эй студи руу Бутит Цыдыпмункуевна Жалсановае дуудаад байнабди. Буряад Уласай үндэһэнэй архивай захирал, үглөөнэй мэндэ. Мэндэ. Аха. Зай, мүнөөдэр иигээд бидэ үглөөнһөө Эгэтын дасан тухай материалнууд энэ эфиртэмнай гаража эхилэнхэй. Тиигээд та болбол манай радиодо ерэжэ, нэгэтэ бэшэ, энэ архивта байһан документнүүдые, дансануудые яажа монгол бэшэгһээ энэ мүнөөнэй буряад кирилл үзэгтэ, ород хэлэндэ оршуулжа байһанаа хөөрэһэн байнат. 6 жэлэй туршада гүрэнэй архив энэ аргагүй ехэ ажалнуудые хэжэ байна. Тиигээд бүхы хэһэн ажалаа, хээ юумэниинь хадаа өөрынгөө архивай сайт дээрэ, «Соёл.ру» гэһэн сайт дээрэ хуу табижа байдагта. Тиигээд энэ минии мэдэхээр Янгажын дасанай, Сэлэнгын дүүмын, энэ Тамчын дасанай документнуудые баһа хуу хэһэн байна гээбта даа, ха? Тиимэ. Хориин гэжэ байгаа даа, ха? Харин энэ мүнөө жэл болоходоо, энэ 195 жэлэй ойн баярта зорюулжа, Эгэтын дасанай дансануудые нүгөө мүн сайт дээрэ гаргажархёо бэшэ, харин анхудаа архивнай ном болгожо хэблээд байна. Ном болгожо энэ хэблэхэдээ, нүгөө монголоор, монгол бэшэгээрээ гаргаад, хажуудань буряадаар, кириллээр, мүнөө үеын хэлэн дээрэ гэжэ хэлэе. Тиигээд үшөө ород хэлэн дээрэ иигэжэ оршуулжа гаранхай, энэ ехэ баярта ушараар би энэ гүрэнэй архивай хүн зониие, энэ ном дээрэ хүдэлһэн зониие хуу бултыетнай амаршалнаб. Тиигээд Яруунын, энэ манай Буряад ороной арад зоной зүгһөө ехэ һайниие хүргэхэ байнаб. Тиигээд танда үгэ үгэел даа. Аха. За, һайн даа, Жанна Чимитовна. Хэлэхэ байнал даа, энэ манай энэ гүрэнэй архивта олон жэлэй туршын, тэрэ 18-дахи зуун жэлэй һүүлһөө эхилээд лэ энэ мүнөө хүрэтэр байһан энэ дансанууд соо яһалхан олон лэ энэ дансанууд энэ монгол бэшэг дээрэ бэшээтэй байдаг юм. Тэрэмнай лэ хадаа энэ 19-дэхи зуун жэлэй дансанууд болоно. Тиигээд энэ мүнөө болоходо энэ монгол бэшэг мэдэхэгүй хүнүүд лэ, мэдэхэ хүн хомор ха юм даа. Арайда мэдэхэ зомнай ехэл үсөөн. Мэдэхэдээшье тиимэ, нүгөө энэ архивай дансануудые уншажархиха тиимэ, монгол бэшэг мэдэхэшье һаа, тэрэниие уншажархиха хүн ехэл хомор болоо бшуу даа. Тиимэһээ бидэ энэ манай энэ архивнай энэ монгол бэшэг дээрэ бэшэһэн дансанууд лэ хуу хүндэһөө хаалтатай тиимэл байна гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиигээд энэ хэдэн жэлэй туршада, та хэлэбэ гээшэ аабза даа, бидэ энэ оршуулга хэжэ байнабди. Тиигээд мүнөө жэлнай ехэл онсондоо тиимэ нэгэ жэл боложо байна. Юундэб гэхэдэ, энэ бидэ энэ бүхы жэлэйнгээ ажалые, энэ ажалые, энэ оршуулгын ажалые Эгэтынгээ дасанай 195 жэлэй ойдо зорюулжа, тиигээд энэ ном болгожо гаргабабди гээшэ аабзабди даа. Тиигээд тон лэ энэ үүсхэл гэхэдэ, тон хэн дэмжээ гээшэб гэхэдэ лэ, энэ манай энэ Эгэтын дасанай шэрээтэ Амгалан ламхай маанадта бидэ звонигаад, хонходоод, һураха юм даа, энэ манай гүрэнэй архивтань Эгэтын дасанай олон олон данснууд хадагалаатай байдаг гэжэ мэдэнэбди. Тиигээд тэрэниие нэгэ яажа гаргахаар байха гээшэб гэхэдэнь лэ, бидэ ехэл бодолгото болоод лэ, мүнөө жэл соол, ну, түргэнөөр гэхэ юм аабза даа, түргэнөөр ажал хээбди. Түрүүн энэ Буряад Уласай соёлой яаманай үүсхэлээр тэрэ оршуулга хэдэг гээшэбди даа, жэл бүхэндэ. Тэрэмнай манда 300 мянган түхэриг һомолдог. Тэрээн соонь нэгэ 200-гаад лэ хуудаһа бидэ оршуулжа үрдидэгбди. Тиигээд бидэ мүнөө жэл, юун гэдэгбди даа, шармайгаад лэ, тэрэ ганса тэрэ монголһоо тэрэ буряад хэлэн дээрэ оршуулаа бэшэбди. Үшөө тэрэндээ, үшөө нэгэ баһал тэрэ «Архивный фестиваль 2021» гээд мүнөө жэл баһа энэ Буряад Уласай соёлой яаманай үүсхэлээр хэжэ һэн тиимэ манай архивный фестиваль болодог. Тэрээнэй программын ёһоор үшөө тэрэнээ ород хэлэн дээрэ оршуулжа туршаабди. Тиигээд юундэ тэрэ ород хэлэн дээрэ оршуулнабибди гэхэдэ, мүнөө болоходо энэ хуушан буряад энэ оршуулһан юм, энэ 5 жэлэй туршада оршуулһан юм, энэ сайт дээрэ байна. Манай энэ «Соёл.ру» сайт дээрэ гэнэ, манай архивай сайт дээрэ. Тиигээд хүнүүд манда хонходоод һурадаг: «Энэ данснууд юун тухай гээшэб, оройдоо ойлгоногүйбди», — гэжэ. Тиигээд оройдоо уншанабди, уншанабди, тэрэ юун тухай юм шэнги, нэгэ хайлта, нэгэ хэдэл үгэ ойлгоод, саашань ойлгохоо болишонобди гэхэдэнь. Тиигээд нээрээшье, зондоо дүтэ болгожо даа, тэрэнээ ород хэлэн дээрэ болгоёл даа гээд лэ, энэ ород хэлэн дээрэ болгообди. Тиигээд һүүлдэнь хэн, Михаил Александрович Харитонов, на, грант хэжэ байнабди. Таанадууд энэ Эгэтын дасанай тэрэ 195 жэл ойдо зорюулжа, тэрэ, энэ ном болгожо гаргаха аргатай байна гэхэдэнь лэ, үшөө саашань тэрэ ажалаа ябуулаад лэ. Тиигээд тэрэнээ хэды, баһал богонихон хугасаа соол тэрэнээ ном болгоод лэ гаргаад лэ. Тиигээд тэрэнээ ном болгожо гарахадань, тэрэмнай яһала гоёхон тиимэ ном болоо. Тэрэмнай тэрэ тахилаа гээшэ аабза даа, гурбан хэлэн дээрэ, гурбан бэшэг дээрэ болоно гээшэ аабза даа, тэрэ монгол, буряад, ород хэлэн дээрэ. Тиихэдээ энэ зонууд уншаад лэ, энэ ород хэлэн дээрэхиинь лэ уншаад лэ, ехэл һонирхоно. Одоол, одоол ойлгожо байнабди, энэ юун тухай бэ, энэ архиваймнай данснууд гэжэ. Тиигээд лэ энэ гурбан программын ёһоор лэ, энэ буряад хэлэнэйл хүгжөөхэ тиимэ программын ёһоор лэ бидэ энэ ном лэ бүтэбэ гээшэ аабза даа. Тиигээд лэ оройдоо энэ тиражынь баахан юм аабза даа, оройдоо 200 экземпляр. Тиихэдээ 20 экземплярынь книжный палатада гээд эльгээдэгбди. Тиигээд бэшыень энэ национальна библиотекада үгөөбди. Тиигээд энэ Эгэтын гээд дасанда баһа нэгэ хэды ном бэлэг баряабди. Тиигээд лэ энэ манай энэ ном гэнтэ гаршагүй ха юм даа. Бидэ тэрэниие суглуулбари хэжэ, тиихэдээ энэ Галина Намагоновна Очирова гэжэ, одоол манай урданай гэгшын лэ оршуулагша, манай архивта олон жэл хүдэлһэн, манай энэ архивай, энэ дасанай данснуудые хуу, юун гэхэ юм даа, хуу үзэһэн тиимэ хүн, баһа энэ ном бэшэлсэһэн хүн энэ болоно. Тиихэдээ хажуугаарынь энэ бидэ иимэ нэгэ научна, эрдэмэй талаар тиимэ ном болоходоо, тон түрүүн лэ тэрэ научный руководитель гээд хэлэдэг гээшэ аабза даа. Бидэ тиихэдээ энэ манай ород гүрэндэ энэ ямар тиимэ энэ һүзэгэй талаар тиимэ түүхэ шэнжэлэгшэ Ирина Семёновна Цыремпилова гээд доктор наук, тэрэ юунэй, институт культурын проректор, эрдэмэй талаар тиимэ проректор. Тэрэ хүн тэрэ ажалыемнай ударидажа, одоол строчка бүхэнииемнай лэ хуу хаража даа, хуу шалгажа даа, тиимээр, иимээр хэхэбди гэжэ хөөрэлдэжэ хуу хэһэн тиимэ хүмнай Ирина Семёновна Цыремпилова болоно. Хажуугаарынь манда энэ шалгагшад гээшэмнай лэ одоол ямар гэхэ юм даа, одоол тон ехэ манай баһал эрдэмтэд гэхэдэ, энэ Цымжит Пурбуевна Ванчикова гэжэ, одоол профессор, баһа түүхын эрдэмэй доктор, хэн, Дарима Санжиевна Жамсуева гээд лэ түүхын эрдэмэй кандидат, иимэ манай энэ рецензентнүүд, шалгагшад лэ, тиимэ хатуул рецензентнүүдтэй бидэ энэ манай номнай гараба гээшэ. Тиихэдээ лэ энэ суглуулбари бүтөөгшэд бидэ энэ Галина Намагоновна Очирова, тиигээд лэ сугтаа бүтээгээбди. Иимэл ном болоол даа. Энэ Энэ номой баярта, үндэһэнэй номой санда боложо байхадань, эрдэмтэд ехэ олон ерэнхэй байгаа. Тиигээд харжа байхада эрдэмтэд ехэ баярлажа байгаа. Тиимэ, энэ иимэ ном, бидэ жэл бүхэндэл иимэ номуудые гаргахые оролдодог. Тиимэ, манай энэ архивай уялга хадаа, би лэ, минии лэ һанахада, энэ зонуудта энэ архивайнгаа дансануудшье дүтэ болохо. Тэрэ архивайнгаа дансануудые хүнүүд уншаг лэ даа, түүхэеэ, энэ түрүүшын источник, үндэһэн тиимэ энэ дансануудһаа мэдэг лэ даа. Гэжэл минии һанахадал тиимэ уялгатайбди. Тиигээд лэ жэл бүхэндэ иимэ суглуулбариин ушын архивай дансануудые гаргадагбди. Тиихэдэ тэрэнь иимэ, бидэ энэ һүүлшын үедэл энэ манай энэ эрдэмтэд лэ ехэл сэгнэдэг, үндэрөөр сэгнэдэг. Тиигээд энэ манай энэ номуудые гаргахадамнай олоороо ерэдэг бшуу даа манай эрдэмтэд. Энэ бүхы энэ манай Институт монголоведения, тэндэһээ олон эрдэмтэд ерэдэг, Институт культуры, манай энэ Буряад гүрэнэй университетһээ ерэжэ, энэ номой иимэ, хуу үзэдэг, харадаг. Юундэб гэхэдэ, архив ерэнгүйгөөр энэ номой иимэ, мүн уншаад лэ, үшөө саашань лэ өөһэдынгөө тэрэ эрдэмэй талаар лэ ажалаа ябуулхадань бэлэн болоно ха юм даа. Тиимэһээ эрдэмтэд лэ ехэл сэгнээ. Тиигээд тэрэ ганса манайшье эрдэмтэд бэшэ, бидэ мүнөө соцсети гэнэ гээшэ бшуу даа, Facebook юундэ гаргахадамнай, манай энэ Россиин архивай нэн түрүүн эрдэмтэд лэ, жэшээнь, тэрэ нэгэ Юлия Юрьевна Юмашева гээд, доктор наук, баһал тэрэ тиимэ архивай ехэ ажал ехээр үзэдэг тиимэ хүн. Манда ехэ баярай бэшэг бэшэһэн байна. Энэ Бурятиин архивистнууд хадаа ямар бэрхэнүүд, яажа иигэжэ ехэ юумэ хэнэ гээшэбта. Би тэрэ һанаатай лэ ехэл одоо ажалыетнай хаража байдагби, таанадые, ну, бэшэ архивуудтал как пример гэдэл яанабди, табинаб, аха, гэжэ байжал бэшэнэл даа. Тиигээд энэ Бэшэцэд Мүнхэевна, энэ юу уншахадамни, оролто үгыень, Эгэтын дасанай дансанууд хадаа архив руу 28 онһоо ерэжэ эхилһэн байна. Тиигээд 178 дело гэнэбди, энэ Эгэтын дасанай архив гээд тэрэ хоёр папка болгожо, Галина Намагоновна хуу тэрэ согсолһон байна. Тэрэ 90-ээд онуудаар гэжэ би ойлгоноб. Тиихэдэнь таанадууд энэ мүнөө хадаа үшөө дээрэһээнь нэмэжэ, энэ Тамчын дасанай, Хүлэй дасанай архивууд соо Эгэтын дасанай дансануудые баһа тэндэһээнь хуу шүүжэ абаһан байнат. Тэрэ үедэ тэрэ Тамчын дасанай, дасамнай тэндэ документнуудынь хуу хадгалагдадаг байһан болоно гү, аха? Тэрэ бэшэг юумэнүүдынь. Ну, манай Тамчын дасан гээшэмнай, ну, тон гол дасамнай болоо байһан ха юм даа. Тиихэдээ энэ Бандита Хамба лама энэ Тамчын дасанда һуудаг байгаа ха юм даа. Тиихэдээ энэ бүхы энэ, ну, захиргаан шэнги, энэ дасангуудай дээдэ байһан захиргаан болоно гээшэ ааб даа, Тамчын дасан. Тиихэдээ энэ бүхы бэшэгүүдынь хуу тэрэ энэ дасангуудта тэрэ приказ гэнэбди, распоряжение, тиимэ захирал юумэнүүдые хуу эльгээдэг байһан, элдэб бэшэгүүдые бэшэдэг байһан. Тэдэнүүшын хуу энэ дасан бүхэнүүдтэ хуу эльгээдэг байһан тэрэ. Тиигээд зарим дансануудшье тэрэ хадгалагдаашьегүй байхадань, тэрэ бидэ тэрэ юунэй, Тамчын дасанай тэрэ юуень хараад, баһа тэрэ фонд байха манда. Тиигээд тэрэниие нээжэ харахадамнай, тэндэ зарим тэрэ Эгэтын дасанда юу үгы байһан дансанууд тэрэ Тамчын дасанай фондо соо байна. Тиихэдээ бидэ тэдэниие хуу нэгдүүлжэ, тэрэл мүнөө энэ ном гаргахадаа бүхы энэ Тамчын дасанда байһан энэ Эгэтын дасан тухай, ламанар тухай, тиимэ тэрэ бүхы тэрэ дансануудшье иишэнь оруулхые оролдообди. Эгэтын дасан тухайл гаргажа байгаа хадаа. Тиигээд нэн түрүүн лэ тэрэл бүхы юумэн лэ хуу Бандита Хамба ламал тэрэл Тамчын дасанһаа бүхыл юун гэхэ юм даа, захирлаа, бүхы тэрэл ажалаа ябуулдаг байгаа ха юм даа. Тиимэһээл энэ дансануудынь дасангуудташье байха, энэ Тамчын дасанда байха. Тамчын дасанай фондо хадаа аяар 600 гаран мянган, ой, 600 гаран дансанууд байха бшуу даа. Наа, энэ Эгэтын дасамнай баян гэжэ тоологдодог, тэрэ баян фондотой, 178 данса. Манай энэ архивта дасануудай дансанууд гэхэдэ, фонднуудта, жэшээнь, тэрэ Агын дасанда зургаан дансаараа даа байна. Гэхэ шүү байха. А эндэ аяар 178 данса байна, дело. Тиигээд энэ иигээд тиигээд дасанай энэ дансануудта орохынгоо урда энэ нэгэ ехэ юм байна, асуудал гэжэ хэлэел даа. Та мүнөө хэлэнэт, энэ Тамчын дасанда 600 юу, дело гээл даа, данса байна. Тиигэхэдэ тэрэ нэгэ документ, дансамнай олон хуудаһатай байжа болоно ха юм баһа. Тиимэ. Хориншье хуудаһан байжа болоно, гурбаншье хуудаһан, зууншье хуудаһан байжа болоно. Тиигээд энэ танай хэжэ байһан ажалые би нэгэ-хоёр дахин презентацинуудтатнай ошоһон байнаб. Тиигээд шагнажа байхадаа, тэрэ жэлээ 100 гэнэ гээбди, 200 хуудаһа оршуулнат. Тиигээд энэ, жэшээнь, Сэлэнгын дүүмын дансанууд гэхэдэ, хэды мянга гэжэ байгаа юм даа? 600 гаран мянган. Во. Ой, 6000 гаран. Во. 6000 гаран данса байна. Тиигэхэдээ тэндэмнай хэды мянган хуудаһан байхадань, жэлээ, ну, жэшээнь, 200 хуудаһан оршуулагдана. Тиигээд бидэн тэндэ нэгэ түүхэшэнтэй байгаад хөөрэлдэхэдөө, ээ, бурхан, энэмнай хэды жэл соо, хэды хүнэй наһан хэрэгтэйб, 200 хуудаһаар иигээд оршуулагдажа байхадаа. Нэгэ юу гэхэб, нэгэ гүрэнэй программа шэнги юумэнээрээ хэхээр байна гэжэл бодохоор байна. Юуб гэбэл, энэ мүнөө монгол бэшэг үзэжэ байһан зонуудые гэхэ юм гү, энэ түүхэшэд, харин залуушуулда хүндэ байха, харин, ну, тиибэшье жааханаар энэ ажалда оруулжа байхаар гээл даа, ха. Тэрэниие, иимэ ажал энэ та мэдэжэ байһан байхат, ондоо гүрэнүүдээр гээл даа, баян гүрэнүүдээр гээл даа. Энэ урданайнгаа юумые яажа хадагалжа, яажа гоёор хуу оршуулаад, ямар гоёор тэрэмнай һайханаар хэблэдэг гээшэб даа, ха. Тиихэдэнь энэ ехэ баян түүхэтэй бидэ байгаад, энээниие хэжэ шадахагүй, тиигээд оршуулагшаднай үсөөн байна гэнэбди. Энэ ажалай урда яажа орохоб даа? Та өөрөө юун гэжэ бододогбта? Минии л һанахадань, манайл энэ буряадууд лэ өөрынгөө энэ бэшэгые алдашаһан хойнол иимэ юундэ ороод байна гээшэ. Монгол бэшэгээ алдаад байхада. Тии, монгол бэшэгээ алдаад байхадал иимэ байдалда ороод байна гээшэ бэзэбди даа. Бэшэ гүрэнүүдтэ хүн энэ бэшэгээ алдаагүй ха юм даа. Тиимэһээ хуу тэрэ бэшэгээ мэдэхэ, уншаха тиимэ шадалтай байна ха юм. Тиихэдээ энэ манай энэ буряадууд лэ юун гэхэ юм даа, халтал нэгэ муушагаар байһан байна гээшэ бэзэбди даа. Минии һанахадамни, минии энэ өөрымни хэсэг тиимэ тэрэ үеын зонууд лэ хуу энэ монгол бэшэг мэдэдэг ха юм даа, минии һанахадамни. Тиигээд манай энэ үе, тэрэ зонуудай үхибүүд хадаа лэ тиигээд лэ энэ хэлэеэ алдаһан, юундэ бэ гэхэдэ, үзөөгүй байна гээшэ бэзэбди даа. Бидэшье муутан болоно гээшэ бэзэбди даа. Гэртэхимнайшье халтал муушагаар байһан болоно гээшэ бэзэбди даа. Манда тэрэнээ үзүүлээгүй. Тиигээд энэ манайшни монгол бэшэг гээшые һанаад үзэхэдэл, олон дансанууд тиижэ ехээр оршуулшаха гэхэдэ, тиимэ ехэ тон хэрэгтэйшье юумэниинь заримдаа байдаггүй. Юундэ бэ гэхэдэ, тэрэ олон юумэ уншаад лэ, Галина Магоновна жэшээнь уншаад лэ, тэрээн сооһоо абахадаа лэ, нэгэ хэдыл данснуушыень абана ха юм даа, тон һонин. Ана, архивай данснууд гээшэмнай хуу тэрэ делопроизводственная документация. Тэрэл хуу, тэрэл дээрэһээ захиралнууд, юу хэхэбта, яахабта. Дороһоо тэрэ бэшэгүүд, би мүнөөдэр тиишээ ошооб гэһэн шуу. Аха, тиигээд лэ тэрэниие гүнзэгыгөөр үзэхын түлөө лэ тэрэниие лэ, тэрэл оршуулха хэрэгтэй юм ааб даа. Тон түүхэдэ тон лэ гол юумыень лэ хуу оршуулна гээшэ ааб даа. Тэрэл һанаад үзэхэдэ, тэрэ бидэ мүнөө гээд жэшээнь, даже энэ студентнүүд гэнэ, оюутад, ана, монгол бэшэг үзэдэг, энэ монгол бэшэг мэдэхын эрдэмтэд байна. Тэдэнтэ энэ архивай данснуушые үгэхэмнай ехэл яадаг гэхэ юм даа. Хүндэ шэнги байдаг тэдэнтэ. Но тэдэнтнай нүхэ буруугааршье, энэ оюутадшье буруугааршье оршуулжа ябаха болоно ха, тэрэ урданай буряад хэлэ мэдэхэ хэрэгтэй. Тиимэ бэд даа. Тээ тэрэ монгол бэшэгээршье тэрэ нэгэ үзэгынь тэрэ эхиндэнь, дундань, артань байхадаа ондоо болохо. Тиигээд буряад хэлэ тон һайн мэдэхэ хэрэгтэй, тэрэнээ оршуулхын түлөө. Но манай энэ, би энэ хэдэн оршуулгын шатаа хүдэлөөд байхадаа лэ би, Галина Намагоновнамнай лэ аймшагтай бэрхэ оршуулагша болоно. Мүн иигээд лэ уншаад, Жаргал Батогаров гээд аймшагтай бэрхэ оршуулагша. Мүн иигээд баһа уншажа, буряад хэлые тон һайн мэдэхэ һаал, тэрэнээ үзэлэй һайнаар лэ оршуулагдадаг лэ даа. Тиигээд лэ энээхэн ажалаа иигээд, ну, бишыхан шахуу юумэнһээ эхилээд лэ, тиигээд саашань лэ үргэлжэлүүлжэл байгаа һаамнай лэ, бишыхан шахуу юугээр лэ, алхамаар лэ саашаа лэ үргэлжэлүүлжэл байха юм даа гэжэ һананаб даа. Тиимэл даа, харин. Зай, тиигээд энэ шэрээтэ Амгалан ламын хэлэһээр «Хүн ерээд һурадаг» гэжэ, энэ урданай документнүүд бии гээшэ гү, манай, жэшээнь, элинсэгүүднай, эжымнай эжын, нагасын, абгайн, тэрэ лама байһан хүн, тиигээд нэрыень хэлэхэ гэнэ, тиимэ лама байһан, тиигээд тэрэ байгаа гү, үгы гү гэжэ, документ юумэн байдаг гү гэжэ байжа һурадаг гэнэ. Мүнөө энэ ном соо хаража болохо гээшэ гү? Болохол даа. Энэ ном соомнай лэ 1831 онһоо эхилээд лэ энэ, ну, бүхы энэ ямар ламанар энэ Эгэтын дасанда һууһан бэ, тэдэниие лэ хуу гаргахые оролдообди. Тиихэдээ энэ, жэшээнь, 1831 ондо тэрэ нэгэ 70 гаран ламанар байна. 1853 он болотор лэ ото нэгэ 79, 76 гээд нэгэ ламанарнуудай список хуу гаргаабди. Тэдэнь 1853 ондо тэрэ «Положение о буддийском духовенстве» гээд Восточной Сибири гэжэ ехэ тиимэ зарлиг гараһан байна. Тиихэдээ тэрээнһээ бии болоходонь, энэ ламанарай, энэ үсөөн, тэрэ комплектнэ ламанар гээд хуу дасан бүхэндэ тэрэл тооень лэ, тон лэ яаһан байна. Тиихэдээ энэ 34 лэ дасан, тэрэл штатна даснууд гээд нэрлэгдэһэн байна. Тэрээн соонь Эгэтын дасан ороһон байна. Энэ штатна лама гэхэдээ тэндэнь 11 лама байха ёһотой. Оройдоол 11 дасан, ой, ламанар хадаа Эгэтын дасанда байха ёһотой байгаа. Тиихэдээ лэ 11 дасанай. А тэрэнэй хажуугаар нештатные ламы гээд баһал һуудаг байгаа юм даа. Тиихэдээ тэрэ нештатна лама, штатна лама гээшэмнай тэрэ налог юугээ түлэхэгүй, тиимэ, заал һаа, тэрэл юун гэхэ юм даа, тиимэ юутэй байха болоно, льготы гэхэ юм гү даа, тэрэ 11 хүн. Бэшэнүүшын хуу тэрэл зөөри юумэниинь хуу тэрэ гэр бүлэдөө байгаад, тэрэндээ бүхы тэрэ налог юумэ түлэдэг, тиимэ нештатные ламы гээд, тэдэнэй список ехэл, ехэл хомор байдаг. Энээхэн ном соо ороһон ламанарнай штатта байһан ламанар болоно гү? 1853 он болотор энэ тэрэ ламанар хуу байһан юм ааб даа. Тиихэдээ тэрэ 70 гаран хүнэй списогууд хуу байха. А 1853 оной һүүлээр оройдоол 11 хүнэй ото список, байгаал һаа, байха бшуу даа. Тиихэдээ тэрэ тэдэ ламанарай нэрэниинь энэ номдомнай ороогүй юм гэбэл, тэрэ нюуса мүн тэндэл ажалаа хэдэг байһан болоно. Энэ хүн зониие һонирхуулжа, энээхэн ламанар тухай, жэшээнь, юун гээд бэшээтэйб, би уншаад үгэхүү. Жэшээнь, Хориин мэдэлэй Эгэтын дасанай Зүүн хүбдүүд отогой гэцүүл зурхайша Лодой Цэзэгтын, 36 настай гэнэ. Хориин мэдэлэй Эгэтын дасанай Галзууд отогой гэлүүн Ёндон Баянуу, 48 наһатай. Хориин мэдэлэй Эгэтын дасанай байгаад Бодонгууд отогой банди нирба Жамбал Аюушын, 38 наһатай. Дээдэ Үдын уездын Хориин мэдэлэй Эгэтын дасанай Зүүн хуасай отогой гэцүүл, жидбада һунгагдаһан Бэлигтэ Шиираб Галсанай, 36-тай. Зайһан угтай, өөрын шажанай түбэд, монгол ном мэдэхэ эрдэмтэй гэнэ. Тиихэдэнь эндэ баһа нэгэ лама тухай, жэшээнь, 1827 ондо банди сахил шэрээтэ Шиираб Малайнһаа, 1835 ондо гэцүүл, 38 ондо гэлүүн сахилнуудые шэрээтэ Сандаб Даржа Энхэнһээ абагсан, 1852 ондо шинзад шинзадбада сунгагдаба. 1853 ондо ехэ дээдын зарлигаар Сибириин генерал-губернаторһаа баясхалан хүлеэгдэһэн юм. Зэмэ шүүлтэдэ ороогүй гэхэһээ эхилээд. Тиигээд эндэ баһа нэгэ хубарагууд байна. Хубарагуудынь харахадамни 5 наһатай, 6 наһатай, 7 наһатай үхибүүдэй баһа нэрэнүүд байжа байна. Ехэ һонин лэ байна л даа. Тиихэдээ энэмнай хуу урданай буряад нэрэнүүдшье ябана, түгэд нэрэнүүд ябана. Тиихэдээ ямар ламаб гэжэ бэшээтэй байна: Нанса, Жидба, Гүрэмбэ лама, Гэбгүү, Умзад лама Шираб Самбуев, аха, Умзад Рабжа Бажиев, Захирагша Нима Үнэрүев, Жинцуг Ванчиг Эрдынеев, Зурхайша лама, Тахилча, Мэдэшэ лама, Нирва лама, тэн, Хубараг Ёндон Баянов гэнэ, аха. Тиижэ байгаад энэ һуража байһан убша хүбүүдэй нэрэнүүд байна. Тиихэдээ тэрэ өөһэдынгөө зониие бэдэржэ байһан зон эндэ ороод лэ, энэ ном олоод лэ, Үндэһэнэй номой санда гээл даа, жэшээнь, ороод, бэдэржэ харахадань болохо болоно, аха. Тиимэ. Аха. Тиимэ, ехэл һонин байна. Тиигээд эндэнь харахадань баһа юу, нүгөө, Эгэтын ба Анаа дасанай байдалда, Эгэтын дасанай нүгөө байдалда ороһон газар нютагуудай нэрэнүүд байна. Тиихэдэнь эдэ нэрэнүүдэй хажууда баһа нэгэ үгы болгогдожо хуряагдаһан обоо бумхануудай нэрэнүүд байна. Тэрэ обоо юумэнүүдые хэн үгы болгооһон байгааб, тиижэ энэ список ябана гээшэ даа. Тиимэ, 1853 ондол тэрэ энэ положение абаа ха юм даа, на буддийском духовенстве. Тиихэдээ тэрэл 34 дасан байха. Тиихэдээ тэрэ хэды ламатай байха гээд хуу гаргаһанай һүүлээр энэ үлүү обоо бумхануудые хуу, үлүү дасануудые хуу үгы хэхэ гэжэ энэ Зүүн Сибириин генерал-губернаторай тиимэ зарлиг гараһан байна. Тиихэдээ тэрэниие заал һаа үгы хэгты гээд, тэрэ Синельников гээд тиихэдэ генерал-губернатор байгаа. Тиимэ энэ приказ, зарлигууд хуу тэндэл энэ дасанууд соо байхадань, тэрэ энэ бүхы энэ Эгэтын дасаншье ганса бэшэ, энэ бүхы буряад дасанууд лэ тиимэ нүгөө урдаһаань тэрэ бэшэдэг байгаа л даа. За, бидэ хуу тэрэниие хуу үгы хээбди. Тэрэмнай хуу 1870 гаран онуудта хуу үгы хэгдэһэн. Тиихэдээ тэрэ, за, бидэ тэды обоо, тэды бумхануудаа хуу үгы болгообди гээд лэ хуу тэрэ дээрэхи ноёд һайдта хуу бэшэдэг байгаа. Тиигээд Галина Намагоновнатай хөөрэлдэхэдөө, бидэ энэ үгы болгогдоһон тэрэ обоо бумхануудайнь список хуу оруулаабди. Гэнтэ хүндэ хэрэгтэйшье байлжа болохо юм гү, гэнтэ ямар нэгэ отогой хэтэрэ, өөһэдынгөө тэрэ гэнтэ отодог тиимэ газар гэнтэ олжо болохо юм гү гээд, тиимэ нэрэнүүдынь хуу оруулаабди, тэрэ обоо бумхануудай үгы болгогдоһон. Энэ ехэ нээрээ зүб юумэ хэгдээд байна. Тэрэ баһал ехэ нүгөө хашалтатайгаар тэрэ буддын шажан хүдэлдэг байгаа л даа, аха, тэрэ. Та тэрэ түрүүшээр энэ 19-дэхи зуун жэлэй энэ түрүүшын хахадта, дундуур гэхэдэ, буддын шажамнай лэ яһала гоёор лэ тэрэл олон дасануудые барижа, бодхоожол, тэрэ энэ дээрэ ноёдуудай тэрэ зарлигуудшьегүйгөөр лэ мииншье бодхоошоод лэ, һүүлдэнь тэрэ тиимэ нүгөө зүбшөөл абадаг байгаа, зүбшөөлгүйгөөр хуу барижа эхилдэг байгаа. Тиимэ нүгөө саг байгаа. Бидэ мүнөө энэ манай энэ Бандида Хамба лама ямар гоё энэ дасануудые бодхоожол, бариулжал байна гээшэб даа, аха. Тиихэдээ энэ 19-дэхи зуун жэлэй энэ хахадта баһал тиимэ дасанууд лэ хуу бодожол, бодожол байдаг байгаа. Тиигээд тэрэ нүгөө дэн ехээр тэрэ һалбаржа байна гэжэ мэдэхэдээ, тиигээд лэ тэрэ дээрэһээ хашажа эхилээ. Дээрэһээ халта хашажа эхилээд лэ, тэрэ списогуудые хэжэ, положение гаргажа. Тиигээд гансашье тиимэ хашалта бэшэ юм ааб даа. Тэрэл буддын шажаниие хуу тэрэл юун гэхэ юм даа, порядоктой болгохол гэжэ хэһэн положение юм ааб даа. Тиигээшье һаа даа, тэрэ Бандида Хамба лама гээшэмнай бүхы буддын шажантанай тэрэл захирха тиимэ хүн болгоһон. Тиижэ байжал хуу һайнтайшье, зүбтэйшье, буруутайшье юумэнүүд лэ заал һаа байдаг юм даа, энэ зарлиг захиралтанууд соо. Тиигээд 1870-аад лэ онуудта тиижэ эхилээд лэ. Тиигээшье һаа лэ энэ тээ буддын шажантад тэрээндэ ехээр яад зободог үгы юм ааб даа. Тэрэл өөһэдынгөө лэ дасануудта тэрэ мүргөөд лэ, үргөөд лэ, тиигээд лэ байдаг байгаа юм даа. Энэ һанаад үзэхэдэ, жэшээд байхада, мүнөө ямар сүлөөтэйгөөр хүн зон буддын шажанаа мүнөө үедэ гээл даа, ха, үргэжэ байна гээшэб даа, ха. Тиимэ байна. Одоол даа. Обоо бумхануудаа хүн болиё гэхэ бэшэ. Тиимэ, одоол тиимэ. Дуран соогоо гээл даа, ха. Һүзэгтэй байбал. Аха. А тэрэ 19-дэхи зуун жэлэй һүүл тээшэл одоол хашуулһан юм ааб даа, тэрэл ехээр бү баригты, олон дасан бү нээгты гэхэһээ эхилээд, тэрэ буряадууд тэрэ хэрээһэ зүүгты гэхэһээ эхилээд лэ тиимэ юумэн саг лэ болоһон юм ааб даа. Тиигээд энэ 1905-06 онуудта энэ хамнай ондоо тиимэ тэрэ захирал гаргажа, тэрэ хүн бүхэн өөрынгөө дуратай тэрэ һүзэгөөл, һүзэглэжэл, тэрэ бурхадта һүзэглэжэ байхын гэжэ тиимэ захирал гаргагдаһан. Тэрэнһээ хойшо тиижэ хашаха барихаяа болёод байгаа. 20-дохи зуун жэлэй эхинһээ хойшо тиижэ ехээр хашаха болёо. Эндэ би радио шагнагшадта Эгэтын дасанай Мижа энэ хоёр-гурбан мүр уншаад үгэһүү, ха. Ургахын зүгөөр Эршэмэй ехэ зам, Яблик дабаанай оройһоо үмэнэ зүгтээшэ тэрэ хүбшөөр ябажа, Аруу Урта гэжэ горхоной эхин хүрөөд, тэндэ тэрэнэй баруун шэлээр Хёлго голдо хүрэн үнгэржэ, Хилэ горхоной баруун шэлээр болон Аруу Мүсэгын эхинэй хүбшөөр Шисаанын эхинэй хүбшэ хүрэмүү. Үмэнэ зүгөөр Шисаанын эхинэй хүбшэһөө Хасуурта горхоной баруун шэлээр Үдэ голдо хүрэн үнгэржэ, Маарагта горхоной уһаар тэрэнэй хабсагайда хүрөөд, тэрэ шэлээр тэрэнэй эхин хүрэмүү. Шэнгэхэ зүгөөр Маарагтын эхинэй ехэ хүбшэһөө хойто зүгтээшэ тэрэ хүбшөөр Нохой нуурай баруун шэлэ хүрөөд, тэндэһээ тэрэнэй хойто ехэ хүбшөөр Витим голой эхинэй ехэ хүбшэ хүрэмүү. Хойто зүгөөр тэрэнэй ехэ хүбшэһөө Витим голой хойто хүбшөөр ургахын зүгтээшэ хоёр Амалад горхоной эхин хүбшэ хүрөөд, тэрэнэй зүүн шэлээр Хагда голой адаг хүрэжэ, тэрэнэй зүүн шэлэ хүбшөөр ябаһаар Яблоны орой Нэршүүгэй ехэ замда хүрэшүү гэнэ, ха. Тиигээд энэмнай Эгэтын дасанай Мижа гээд энэ бэшээтэй байна. Энэ Эгэтын дасанай байдалда ороһон газар нютагуудай нэрэ гэнэбди. Энэ ямар һонёор нара, юу, ургахын зүгөөр, нара шэнгэхын зүгөөр гэжэ байгаа даа, ха, тэрэ юугээ, ехэ тиимэ нэрэ шэшэнэ хэлыень, аха. Тиимэ, хэлыень халта ондоо даа, тиижэ бэлэр ойлгошохоор бэшэ. Аха, юугээр, харин нэрэнүүд, нютагай нэрэнүүд мүнөөл хуу байһан зандаал байна гээшэ ааб даа, ха. Тиигээд энэ жэшээнь документ бүхэнэй, хүндэтэ радио шагнагшад, энэтнай хуу бэшээтэй байна. Энэ архивай тэдыдтэ фондо 285-дахи, опись 2-дохи, данса 5, лист гэнэбди, 12-дохи лист, рукопись на монгольской письменности, перевод Бадмаевой Ларисы гэнэбди, ха. Аха. Бадмаевой Л. Б. гээд бэшээтэй байна, ха. Лариса Батоевна. Лариса Батоевна. Аха, зэ. Тиигээд энэ мүнөө хэндэ, Амгалан ламда хонходохомнай гү, ха? Хонходоод туршая шэрээтэдэ. Энэ долоон хоногой эхиндэ, понедельник гээл даа, 10 сагта, 11 сагһаа Үндэһэнэй номой санда энэ түүхэтэ номоймнай нээлтэ болоһон байна. Алло. Аха, сайн байна, Амгалан лама. Сайн, аха, сайн. Зэ, бидэ мүнөө Эгэтын дасантай холбогдобобди, Эгэтын дасанай шэрээтэ лама Амгалан Дашицыренов мүнөө энэ телефоноймнай дэргэдэ. Бүтит Цыденбукуевна, бидэ хоёр энэл хөөрэлдэжэ байнабди. Аха. Зэ, аха, энэ болоһон, сайн байна, аха, энэ үнгэрһэн баяр тухай бодомжонуудаараа хубаалсыт даа. Зэ, хүндэтэ хүн зон, үзэгшэн. Минии өөрынгөө хэлэхэ юумэн, энэ үнгэрһэн Эгэтын дасанай намтар презентаци номуудаа болоһондо хүн зон, би ехэл һананаб, ехэ һонирхоо хэмжээгүй. Ехэ энэ архивай ажалшад, хүдэлэгшэд ехэ ажал ябуулжа байна. Тиигээд би ехэ һананаб, ехэ буян олжо байна. Хүн зон амаргүй һонирхожо, үшөө номууд гараха гээшэ гү гэжэ намһаа һурана, тиигээд энэ би хэлэнэб. Тиигээд мүнгэ солиноо суглуулая. Тиигээд һүүлдэнь ханданабди даа. Сугланабди даа гэжэ. Тиигээд тиижэ мүнөө һанажа байнаб. Болохо байна. За. Тиигээд саашань минии хэлэхэ юумэн, урданай намтар ехэ сасарма, ехэ шанга байна. Тэрэ үедэ ээжэ хамаг бүхы нютагай лама хубарагууд, хүн зон, хүдэгтэн, зиндагууд ээжэ даа. Эдэнэй дасанда хуу ябадалтай, хуу хандалтай, тиимын тулада үшөө вообще хамаг юумэ хуу шалгалжа, хэды зиндагууд, хэды үрхэтэн, хэды мүнгэргөө, үхэр мал, алта юунһээ, мүнгэнһөө эхилээд, тэрэниие хуу шалгажа, тоолуулжа байха шанга саг байһан байна. Тиигээд минии һанахада лэ, энэ талаараа лэ иимэл байха ёһотой гэжэ һананаб. Бүхы юумэндэ хуу зурамтай лэ байгаа гэжэ лэ тээ. Үшөө юумэ хэлэхэдэ тээ, хүн зон лэ энэ номууд хуу дуулаа, заримань хаража, уншажа байна. Тиихэдээ олон асуудалнууд гараха лэ байха. Саашаа баһа ямар баһа нэгэ хүн иимэ хэхэмнай, иимэ баһа дурдалга, иимэ оруулхада болохо гэжэ һананаб тээ. Аха, Амгалан лама, энэ хэды үдэр соо энэ ном та ерэжэ хараһан байнат, тиигээд ямар документэнь таниие гайхуулһан байнаб, баярлуулһан байнаб гэхэ гү? Орой тон би илэрүүлжэ шадахагүй байнаб, тон. Тиимэ шанга саарһан, энэ шанга саарһан гэжэ. Ол бүхы үдэр шанга байна даа. Аха. Хатуу шанга байна. Аха, тэрэ подборка гээшэмнай шанга хэгдэнхэй гээ, ха? Шанга байна. Аха, аха. Тиигээд юун, энэ, жэшээнь, нээрээшье шэнэ 300 шэрхэг энэ ном гараад байхада, энэмнай нүгөө наймаанда гарахагүй болоно ха юм даа. Наймаанда гарахагүй, тиигээд лэ хуу номой сангуудаар хубаагдашаха болоно. Тиихэдээ арад зон гээл даа, энэ ном абаха һанаһан зон, жэшээнь, мүнгөө суглуулаад, тэрэ Viber бүлэг байна гээб даа, Эгэтын дасанай, тэрээн соогоо мүнгөө, жэшээнь, би энэ ном абахамни гээд, 1000-аар, 1500-аар юм гү, ха? Нэгэ номынь 1000-та болоно гэжэ би ойлгоноб, ха? 1000-та гү, 1000 гараха. Харин тиигээд тэрэ мүнгөө суглуулаад, архивта хандабал, энэ хэблээд үгэхэ аргатай байна. Тиихэдээ хүн зон дэлгүүртэшье гарахадань, өөһэдөө ошоод, дуран соогоо абажа байха болоно. Тиимэ. Ехэ һайн, ехэ һайн гэжэ би тиижэл һананаб. Аха. Зай, ойлгостой. Тиигээд юун, Амгалан лама, тэрэ нүгөө нэгэ хэлэжэ байдаг һэмнайт, ехэл энэ хүн зон ерээд, һайнай юумэ ехээр асуудаг болонхой гэжэ. Аха, тиимэ. Тиигээд энэ асуужа байхадань нүгөө дасанда нэгэ бишыхан шье һаа, нэгэ музей шэнги юумэ хэхэ байгаабди гэжэ, ха? Тиимэ. Одоол мүнөө минии һанахада, энэ иимэ номтой болоод байхада, энэ үндэһэнэй номой архивтай, манайхитай холбоотойгоор ажаллажа байхада, энэ олон дансануудтай болоод байхада, энэ музей нээхэ түрүүшын алхам гэжэ хэлэел даа. Хэгдэбэ гэжэ. Тиимэ даа. Хэгдэбэ гэжэ хэлэхээр байна. Юуб гэбэл, эхин табигдаа гэжэ хэлэхэдэ болохо. Аха, эхин табигдаба, юуб гэбэл, музей гэнтэ нэгэ иимэ гэртэй болбол, досоонь хэхэ юумэн, харуулха юумэнэй, нээрээшье, шэнэ документнууд бии болобо гэжэ хэлэел даа. Аха. Зай. Асууха юумэн байна гү, Бутит Цыдыпмункуевна, аха? Тиижэ асууха юумэн үгы байна. Яһала хөөрэлдэхэ юумэ хөөрэлдөөбди. Тиимэ даа, тиимэ. Таанадта ехэл үшөөл һайниие хүргэнэб. За, бидэшье баяртай байнабди. Ехэ һайниие хүргэнэб. Аха. Ехэ туһалжа байһандатнай. Аха. Зай, һайн даа. Тиигээд хожомынь асуудал юумэнэй гараа хандахабди. Хандагты, хандагты, болохо. За. Аха. За, һайн даа. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, бидэ Эгэтын дасанай шэрээтэ лама Амгалан лама Дашицыреновтай холбоо баряабди. За, иигээд мүнөө Бутит Цыдыпмункуевнатай саашаа хөөрэлдэе. Мүнөө иигээд энэ ном соомнай хэды бүлэг, раздел бэ, хайшан гээд энэ дансануудые хубааһан байнабта? Энээн тухай ха. Тиигээд би үшөө хэлэхэ һананаб, иигээд энэ дансануушые гээд, иигээд хэблэлдэ гаргахаш ерэжэ гэхэдэ, гансамнай тэрэ ажалай талаар хүндэ бэшэ юм ааб даа, тэрэ юун гэхэ юм даа, хүнэй досоо сэдьхэл, зүрхэ хүдэлгэдэг юм ха юм даа. Тиигээд энэ, жэшээнь, бидэ энэ Эгэтын дасанай дансануушые гаргахын урда тээ, бидэ энэ, би өөрөө Зандан Жуудада ошожо мүргөөд, үргөөд, тэндэ өөрөө ошоод лэ мүргэһэнэй һүүлээр, би һанадаг, би өөрөө лэ һанадаг, нэгэ харгы нээгдэдэг юм гээд даа гэжэ. Гэнтэ ушарта шүүргээ ошожо лэ, энэ архивай дансануудаа гэнтэ гаргажа ерээд, ушарта шүүргээ гээд хэшхихэ юм оройдоо байдаггүй, арай юумэн бүтэжэ үгэдэггүй. Энэ Эгэтын дасанда тэрэ Зандан Жуудада ошожо мүргэһэнэй һүүлээр лэ бүри бүхы юумэн гээд лэ харгы нээгдэһэн шэнги байгаад. Тиигээд лэ энэ иимэ юм ном болоод лэ гараад байна гээшэ ааб даа. Тиижэ лэ би тэрэ өөрынгөө досоохи, юун гэхэ юм даа, сэдьхэлээрээ би тиижэ һанадаг. Би Тамчын дасанай тэрэ оршуулга хэхын тула, тэрэ урда, тэрэ үзэсхэлэн хэхын урда би өөрөө баһа Тамчын дасан ошоноб. Жэшээнь, тэндэ ошожо мүргэнэб. Энэ Хориин талын дүүмын тэрэ документнуудые гаргахын урда ошожо үргөөгүйб, Хори ошоогүйб. Тиихэдэм ехэ, юун гэхэ юм даа, хүндэшэгээр бүтээгөөб тэрэ номоо. Гэхэ мэтэ, тиимэ нэгэ баһал юумэн байдаг. Документы гээшэмнай, дансанууд хадаа амиды, амиды юумэнүүд гэжэ һанадаг би, амиды, юун гэхэ юм даа. Тэ, тиимэ даа, энэтнай хуу улаан гараараа хүнэй бэшэһэн, хүнэй ямар даа тэрэ хүнэй юуб даа һанажа байжа бэшэһэн юумэнүүд ха юм даа. Тиихэдэнь тэрээниие би ехэл хүндэлдэг би, хүнэй хэһэн ехэл ажал, хүнэй бэшэһэн юумэн ха юм даа гээд. Тиихэдэ тэрээниие ехэл ойлгохо гэжэ оролдодог би, тиигээд лэ юун гэхэ юм даа, һүзэглөөд лэ, тиигээд нэ дансануушые үзэдэг лэ даа. Тиигээд энэ мүнөө Эгэтын дасан гэхэдэ гээд, бүхы нэ 480 гаран тэрэ дансануушые хараһан байнабди, тэрэ тон һонин гэжэ тэрэ лэ нэ фонд сооһоо гаргаһан байнабди. Тэ, тэрэнэй лэ оройдоо 120-ниинь ном соо ороо. Тиихэдэ тэрэ 120 дансануудаа гээд лэ мэндэ тэрэ хронология гэдэг юм бэбди даа, тэрэ болоһон, тэрэ хэзээ бэшэгдэһэн бэ, тэрэ юугээрэнь хээ бэшэбди. А тэрэ дүрбэн раздел болгообди. Тэрэ тон түрүүн, жэшээнь, тэрэ административно-территориальная тэрэ деятельность дасанай гэнэбди, тэрэ ямар шэрээтэнэр байгааб, ямар ламанар һуудаг байгааб, ямар газарнууд тэрэ ородог байгааб, тиигээд нэ хозяйственная деятельность гэнэбди, тэрэ бүхы нэ дасанай отчёдууд, хэдэн олон, хэдэн жэлэй, хэдэн ондоо нэ, хэдэн жэлэй отчёдууд, тэрэ ямар дасантай байгааб, гол дасан, ехэ дасаниинь, тэрэ хэды дүрбэн сүмэнэртэй, хэды тэрэ баялигтай байгааб, баялиг гэхэдээ тэрэ бурхад, номой, бурханай номууд, тэрэ ехэ баялигынь болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ хэды номууд байдаг байгааб гэхэ мэтэ. Тиигээд нэ үшөө нэгэ раздел хээбди, нэ дасан өөһэдөө ямар тиижэ нэ благотворительность гэнэ гээшэ ааб даа, нэ ямар благотворительность хэдэг байгаа гээшэб. Дасан, дүрбэдэхи разделынь хадаа дасанда үглигэй эзэдүүд ямар ехэ тэрэ баһа благотворительность оруулдаг байгаа гээшэб гээд. Дүрбэн разделһаань бүридэнэ энэ ном. Тиихэдээ бүхы нэ лэ тон лэ һонирхолтой лэ дансануушые оруулха гэжэ оролдообди, тэрэ харуулна гээшэ ааб даа, тэрэ дасан ямар ехэ ажал ябуулдаг байгаа гээшэб, тэрэ элдэб нэ манай нэ Россиин мэдээжэ, мэдээжэ эрдэмтэд Позднеев, тэрэ князь Ухтомский, ехэ хүн, тэрэ Европодо байһан музей ехэ хүн, то библиотека ехэ хүн, тэрэ хүн бурханай, Буддын шажанай номуудые хуу эрижэ абадаг байгаа, абаашадаг байгаа. Тэрэниие лэ хэн хэдэг байгааб, дасанайхид, дасанай ламанар хуу хэдэг байгаа. Тиихэдээ нэ Эгэтын дасамнай тэрэ табан дасануудта ородог байгаа, тэрэ өөһэдын печатнитай байгаа, тэрэ ном, бурханай номуудые хуу хэблэдэг, гаргадаг байгаа ха юм даа. Тэрэ барнуудые хуу өөһэдөө, түрүүшээр харахада, нэ дансануушые харахада, хуу нэ Хитад, Монгол гаража тэрэ номуудые абадаг байгаа худалдажа. Ну, уже 19-дэхи зуун жэлэй һүүл тиишэ өөһэдөө хуу бүхы юумэ хуу тэрэ бархиад лэ, тэрэ ксилографический матрица гэнэ гээшэ ааб даа. Модоор хуу тэрэ һиилэжэ хээд лэ, өөһэдөө хуу тэрэниие гаргадаг болоо ха юм даа. Бурханайнгаа номуудые. Тиихэдээ ямар ехэ баялиг тэрэ бурханай номуудтай байгаа гээшэб. Эгэтын дасамнай лэ ехэл баян лэ, тиимэл дасан лэ байгаа л даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиихэдээ юундэб гэхэдэ, энэ үглигэй эзэдүүд гээд хуу бэшэнэ, тэрэмнай прихожане болоно гээшэ ааб даа, мүнөөнэй сагаар. Тэрэ үглигэй эзэд хадаа, ну, ямар ехэ бурхадуудые, ну, хилын саанаһаа асаржа, худалдажа абаад, асараад, тэрэ 250, 150, 300 түхэригтэ тиимэ нэгэ бурханай дүрэнүүдые, дэлгүүдые хуу абадаг байгаа, асардаг байгаа. Һануулаад, һануулаад, 1 түхэригнай тэрэ үедэ юун байгаа бэ? Нэгэл бүдүүн лэ үхэр лэ 5 түхэригтэ, 10 түхэригтэ байгаа л даа. Хэн үхэр нэгэ 10 түхэриг гэхэ юм даа. Тиихэдээ тэрэ 330-40 түхэриг үхэр худалдаад лэ, тэрэ хилэ гараад лэ, тэндэһээ тэрэ оруулдаг байгаа ха юм даа. Тэрэл хуу зүбшөөлтэйгөөр юм ааб даа. Мүнөө шэнги хүн бүхэниинь ошоод асараад абашаха бэшэ, тэрэ хуу зүбшөөлтэй, тэрэ дээрэһээ ноёдһоо хуу зүбшөөл абаад. Тиигээд энэл бидэ мүнөө харахаар бидэ тэрэл тон түрүүн лэ бидэ дансануудые уншахадаа лэ, тэрэ Зандан Жуу тухай одоо намһаа һурадаг, тэрэ Зандан Жуу яагаад бии болоһон, тэрэ дансануудые ол гэнтэ байжа байха үгы гээшэ гү гэхэдэнь лэ, нээрээшье харахаар нэгэл данса олообди, тэрэ 1901 ондо тэрэ Цэдэн Доржо Аюшеев гэжэ нэгэ хориин тайша, хэндэ Вамбацыреновай орой байһан, Эрдэни Вамбацыреновай орой байһан. Тэрэ Хитадһаа гээшэ гү даа, ну, улхаах, за границей гэнэ, хилын саанаһаа тэрэ Зандан Жууе хүнэй ростатай гэнэ, хүнэй тэрэл ростатай, Зандан Жуу модон тиимэ, модоор хэһэн тиимэ юу дасанда үглиг үгэһэн байна гэжэ. Тиихэдээ тэрэл гээшэ аабза гэжэ хөөрэлдэнэ. Тэрэл үедэ тэрэл Хитадта тэрэ восстани, бухалгаан болжо байгаа. Тэрэ үедэл тэрэл Хитадта лэ гаргаһан байгаа л даа. Тиигээд лэ Цэдэн Доржо Аюшеев тэрэл мүн лэ, тэрэл Цэдэн Доржо Аюшеевэй нэрээр лэ тэрэ дасанда Зандан Жууе оруулһан, бэлэг болгожо үгэһэн байна л даа. Тиигээд лэ энэ манай нэгэ тиимэ дасан тиимэ нэгэл, юун гэхэм даа, эдитэ шэдитэ тиимэ одоол юу, святыня гэнэ гээшэ ааб даа, тиимэл бурхантай болоод байна гээшэ ааб даа. Гэжэл бидэл өөһэдөө лэ тэрэл дансануудые уншахадаа лэ тиижэ ойлгонобди. Яажаб даа лэ тэрэл хилын саанаһаа оруулаа гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ бидэ үшөө саашань даа дансануудые уншажал байхада, бидэ юун соонь, предисловиеһөө соонь хуу бэшээбди, тэрэ Монгол тэрэ революциин, хубисхалай үедэ, 1917 ондол тэрэ Монгол гаргаха, тэрэ Улаан-Баатар, Урга гэдэг гээшэ ааб даа, Урга гаргажа, тэрэ дасанда абаашаха, абаашажа, тэрэ Зандан Жууе гаргаха гэжэ, тиимэ нэгэ делегаци Монголһоо ерэһэн байна, хэдэн зон. Тиигээд лэ, ну, манайш буряадууд тэрэнээ, Зандан Жуугаараа бэлээр үгшэхөөр зүрхэ алдаа баряад, тэрэл ехээр лэ нээрээшье зобоо юм ааб даа, тиигээд лэ. Тиигээд лэ ехэ, юун гэхэм даа, компромисс гэхэм гү даа лэ, тэрэ съезд, бүхы буряадууд татажа, тэрэ съезд дээрээ хөөрэлдэһэн байна. Тэрэ Зандан Жуугаа үгэхэмнай гээшэ гү, тэрэ Монгол гаргахамнай гээшэ гү, үгы гээшэ гү, ну, ерээдүйн саг юун болохоо байнаб гээд лэ. Тиигээд тэрэ тиимэ нэгэ компромисс хэжэ, тэрэл Зандан Жуумнай үлэгэл даа эндэ, тиигээд тэрэ Монгол, тэрэ делегацида тэрэ мүнгөөрнь, тэрэ мүнгэ алта үгэжэ, тиигээд эльгээһэн гэжэл. Ну, тэрэ үедэ, үеын 1918 оной, 9 оной газетэнүүдтэ материал тиимэ бидэ олоод, мүнөөнэй ном соонь оршуулгада хуу, предисловиедэнь хуу хээбди тэрэниие. Тиимэ нэгэ баһал, тиижэ байжа элдэб, нэгэл һонин дансануудые лэ олоходоо лэ, иигээд лэ хуу оруулха гэжэ оролдоно ха юм бибди даа. Тиигээд лэ, ну, үглигэй эзэд олон ямар тэрэ бурхад духи үгэһэн бэ гэжэ лэ, тэрэ һонин, һонин дансануудые лэ хүнүүд лэ уншаад лэ, өөһэдынгөө тэрэ үбгэ эсэгэ, хэниинь даа байжа болохо юм ааб даа, тэрэ нэрэнүүдынь хуу бэшээтэй, хэн тэрэ, хэн нэрэтэй тиимэ хүн тэрэ, гэгты. Иигээд дасанда тиимэ үглиг үгэбэ, тэрэ ямар Зандан Жуу бурханай үгэбэ гэһэн шуу даа. Тиимэ хуу юумэн хуу хадагалаатай байна. Тэрэнэй энэ ном соороо тэдэниие хараад лэ хүнүүд лэ һонирхохо гэжэ һананал би даа. Гэнтэ түрэл гаралаа шэ олжо болоно ааб даа. Тиимэ. Энэ ехэ гээд хаража байхада, энэ ном нүгөө һайхан элдэбын почеркнүүд байна, ха? Тиимэ даа. Ямар зариманиинь һайханаар бэшэнхэйнүүд байна, зариманиинь одоол тэрэ врачай почерк шэнгеэр, рецепт бэшэһэн шэнгеэр, ойлгохоор бэшээр бэшэнхэйнүүд, ха? Нээрээ л, тиигээд юм, бидэ хэлэхэдээ, даже уншажа байхадаа, ну, данснуушые гээд лэ архивай хуудаһан хэхэрээд лэ заримдаа һанаха ш даа: арай хэзээ дүүрэхэ гээшэб даа, энэ писарь, энэ уволиться болохо яагаа гээшэб даа. Зарим писаринууд үзэлөө муухай почерктэй, тэрэ арай уншахын аргагүй бшуу даа. Одоол тэрэ тахяагаа ябашаһан шэнгеэр арай уншахын аргагүй. Тиигээд лэ уншаад лэ арай уншажа ядахадаа һанаха ш даа: энэ хэзээ уволихо юм даа. Элдэб юм болодог лэ даа, энэ данснуушые уншажа байхадаа. Аха, аха. Зэ, тиигээд энэ ехэл һонин номтой иимэ нэгэ түрүүшын танилсалга болобо гэжэ һананаб. Зандан Жуугай түүхэ гээшэмнай, энэмнай орол амяараа сэдэб гэжэ хэлэе. Жэлэй ошохо бүри эндэмнай шэнэ-шэнэ юумэнүүд бии болжол байдаг. Тиигээд Зандан Жуу тухай баһа нэгэл тусхай нэгэ ном, түүхыень шэнжэлһэн тиимэ нэгэ ном гараха бэзэ гэжэ найданаб. Юуб гэбэл, энэ олон элдэб, энэ хэды жэл соо хүнэй хөөрэһэн юумэнүүдые хуу суглуулжа, хэзээ нэгэтэ нэгэ ламанар баһа энэ ном бүтээхэ бэзэ гэжэ би баһа найдажа байнаб. Тиихэдээ энэ мүнөө гараһан номтнай, энэ шэнэ документнүүд, дансанууд гэнэбди, энэ мүнөө баһа хоёр документ ороод байна гэнэбди, Улаан-Баатарай юунэй гээд, аха, тэрэ үгэлиг үгэһэн хүнэй нэрэ гэнэбди, баһал энэтнай баһа нэгэ ехэ нэмэри болжо байна гээшэ ааб даа. Тиигээд, Бутит Цыдыпмункуевна, танда мүнөө иигээд энэ хүн зондо иигэжэ хөөрэжэ үгэһэндэтнай ехэ һайниие хүргэнэб. Тиигээд дахяад энэ ном дээрэ хүдэлһэн зоной нэрэнүүдые нэрлэжэ үгыт даа. Тиигээд саашанхи түсэбүүд тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Тиигээд энэ нэгэ ном бүтэжэ гарахада нэгэ хүн мүнөө лэ гээд гаршадаг үгы бшуу даа. Би одоо хэлэдэг би, энэ ном бүтэхын түлөө нэн түрүүн манай энэ заведующий архивохранилищем тэндэһээ эхилдэг юм даа. Бидэ юу хэнэ юм, захина юм бибди даа. Энэ тэрэ дело гаргыт даа гэхэдэмнай, тэрэ манай лэ заведующий архивохранилищем басагадууд лэ хуу тэрэ дело бүхэниие хуу гаргажа үгөөд лэ, хуу бүхы хуудаһыень хуу ерээжэ хараад лэ, хуу зүб гү, буруу гү, тэрэ листынь хуу байна гү гэжэ хуу шалгаад үгэдэг. Тэрээнһээ эхилээд лэ энэ бүхы манай энэ архивай ажалшад хадаа бултадаа энэ манай энэ номдо хуу гаргалсахадал, мүнөөл хуу хабаадалсадаг юм даа. Тиигээд тэрэнэй удаа энэ тон ном болгожо гаргаһан энэ Галина Намагоновна Очирова, бидэ хоёр болонобди. Оршуулагшадынь Галина Намагоновна Очирова, Лариса Батоевна Бадмаева, Валентина Дамбаева гээд болоно. Энэ Эгэтын дасанай, ну, данснуудай оршуулагшад. Тэрэнэй хажуугаар энэ манай научный руководитель гэхэдэ, ударидагшамнай Ирина Семёновна Цыремпилова. Тэрэнэй хажуугаар энэ манай рецензентнүүд Цымжит Пурбуевна Ванчикова, Дарима Санжиевна Жамсуева. Эдэнтэ бултандань би лэ тон ехэ баяр хүргэнэб. Юундэб гэхэдэ, иимэ олон зоной ажал, олон зоной хүлһэн лэ энэ ном соол ороод байна гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар энэ бүхы энэ манда лэ хуу хамһалсаһан энэ Буряад Уласай соёлой яаманһаа эхилээд лэ энэ манай энэ правительство, энэ Михаил Александрович Харитонов гээд лэ, эдэмнай хуу манда лэ туһа хэжэл, манда энэ гаргаһай гээд лэ тэрэ энэ номой юумэнэй лэ оролдоһон зонууд лэ, энэ хуу байна ха юм даа. Энэ Соёлма Баяртуевна Дагаева ехэл манда тэрэл дэмжэдэг энэ ажалай юумэнэй лэ, энээнэл хэрэгтэй гэжэл отол манда жэл бүхэндэл тэрэ мүнгэ хомолжол, оруулжал байдаг манда отол, энээнэл энэ ажалаа дүүргэжэл, хэжэл байгты гэжэ. Тиигээд лэ энэ манай энэ гансашье бидэ өөһэдөө бэшэ, үшөө хажуугаарнь энэ манай СМИ, средства массовой информации, нал тэрэ энэ иимэ юумэ хэнэбди гэхэдэмнай, хуу дэмжээл, энэ бүхы энэ манай энэ Буряад ФМ радио хэдэн, бидэнэр энэ манай БГТРК юумэн гээд лэ хуу харуулжал, манда, арад зондоол хуу харуулжал байдаг гэжэ һананал бидэ. Тиигээд саашаа энэ түсэбнай гэхэдэл, ну, ажалаа лэ саашань лэ, оршуулга ажалаа лэ үргэлжэлүүлхэбди. 22 ондо ямар юумэ оршуулгада орохобта, мэдэгдэнхэй гү, үгы гү? Шал һанажал байнабди, юу хэхэмнай гээшэ тиигээд, ну, һанаад үзэхэдэмнай лэ тэрэ ямар даа жэлэй тэрэ, ямар даа дасанай гү, тэрэл юбилей гэнэ, ойн баяр болодог юм даа. Тэрэниие тэрэ хөөрэлдөөд, энэ дуумэнүүдэй, энэ ерэхэ жэлнай, энэ мүнөө манай энэ дуумэнүүднай 1822 ондо бии болгоһон юм даа, тэрэ Устав об управлении инородцев гээд. 200 жэлэй юм болохонь. Тиигээд энэ манай энэ Хори, Сэлэнгэ, Ага гээд энэ гурбан дуумэнүүднай олон, олон юумэниинь хуу монгол бэшэг дээрэ. Тиигээд тэрэмнайшье байна. Одоо ажал ехэ. Ажал ехэ, түсэбүүд олон. Зай, хүндэтэ манай радио шагнагшад, таанадайнгаа зүгһөө Бүтит Цыдмункуевна Жалсановада, Буряад Уласай гүрэнэй үндэһэнэй номой архивай захиралда ехэ һайниие хүргэнэб, амжалта ажалдатнай хүсэнэб. Тиигээд лэ баярлаа. Һайн даа. Ой, би танда, Жанна Чимитовна, тоже л баярые хүргэнэб. Та баһал манай ажалые иимэ отол дэмжэжэ байдагта, отол манда тээ ажалаар һонирхожо байдагта. Һайн даа. Уулзатараа баяртай. Баяртай.